8 ed mars 2021. Quand j'étos piote, j'étos innénée à l'école d'un piot poyis, adou qu'o v'noème tous les ans passer chés vagances, mon dé m'grand-mère. Pour mi, qu'j'arrivoais d'Paris, a n'a point été compliqué, j'connoissoais quasimint tous chés élèves. Et pis, comme al disoait madame, que ch'étot madame Magnier, avec trois familles, l'école étot combe. À quéque moison del note, il étoait't 10 éfants. Un peu pus loin, il étoait't huit, et pis au bout d'cho rue, il étoait't huit étou. Quand j'y r'pinse, jamais chés feumes i n'arrêtoait't. S'otchuper d'10 piots, pis d'un homme, quoère. Préparer à minger trois coups par jour pour 12. Laver toutes chés gates, laver pis rapiquer tous chés habits. Pis a n'est point tout, hein. I folloait traire chés vaques au matin p'au soir, foaire ech beurre, ch'étot ch'travail d'chés feumes, et semer pis récolter dins ch'gardin, raforer chés glaines et pis chés lapins. Pis soin, point d'machine pour ech linge. Ah ben non, j'zés voais quoère, chés feumes, in route à brucher pour décraper chés bourgerons, aveuc eune planche à laver, et pis crocher tout d'sus un fil pour foaire setchir. I avoait eune famille adou qu'l'homme i travailloait à l'usine, ben, chauffeur, mais n'étoait point miux quand même, hein. Qué vie ! 10 piots, huit piots. À ch'momint-lo, point moyen d'y écapper, hein. Même si on n'el vouloait point, hein, chés hommes, il étoait't des moaites. Pis si monsieur l'curé, i disoait à confesse que ch'étoait d'voir, que chés éfants, il étoait't des présints du bon Diu, et que ma foè, à m'sure, os intindoait des r'marques. El feume Jules, alle est quoère grosse. Quoère ! Pauve feume. Ch'est pas dé s'feute si alle attrape s'n ognon tous les coups que s'n homme i r'tire es culotte. Bien sûr, os allez m'dire qu'i avoait quand même des feumes qui trachoait't, comme on dit, à l'foaire passer. Mais i folloait trouver quéqu'un d'fiat, trouver d'l'argint pour el poyer. Pis surtout, ne point appréhinder d'tchitter s'vie, o pouvoait nin mourir, hein. Combien qu'i y in a eu des pauves misères qui ont défilé comme o, un treu dins leu panche et pis essannées. Tout à muche-tin-pot, bien sûr, hein. Si a v'noait à chés oreilles ed chés gins, pis chés cadoreux, bah, a pouvoait mal finir. O m'dira qu'in nuit tout o est fini, hein. Os ons achteure des moyens d'avoir des piots seulemint quand o veut n'n'avoir. Pis des loès pour définde chés feumes. Mais, à m'n idèe, o n'sommes point satchés à foait. I o quoère des piotes jonnettes qu'il accouch'tent toutes seules, des feumes mal prinses, des histoires abominabes, pis des médecins qui n'veul'tent point donner d'ayude. Pis eune loè. Eune loè, est bien, eune loè. Mais o pouvez l'canger, eune loè. Hein ? Béyez in Pologne, jusqu'in 2019, si chu piot i n'avoait ni bros ni gambes, si cho feume alle avoait té prinse à forche, si alle povoait y laicher s'vie, étoait quoère possibe d'ne point accoucher. Mais chol loè, alle a té cangée per chu gouvernemint, pis chés curés. Bé, in nuit, chés feumes i défil'tent in procession dins chés rues, bé, bernique, hein. Pis combien d'autes poyis comme o. Ch'est pour o que j'vos l'dis. Feumes, déméfiez-vous. Milez ch'que chés députés i décid'tent, n'ayez point d'fiat à chés politiques, pour ne point tchitter l'vie d'chés feumes r'torner des sièques in arrière.